Ma' sossa bâ'na, Kir. Bârâmma rè, kawan? Odi' rè paterrosa yâ, kawan. Iyâ, paterros, Kir. Entos lo, Kir. Bâ'na apa sè èkasossa? Iyâ, jhâ' la nyamana hidup, Kir. Iyâ, bâdâ masalah malolo, Kir. Iyâ, apa masalahna, kawan? Acarèta. Engko' andi' otang, guys. Engko' serius andi' otang. Iyâ, jhâ' kosè pèkkèrè mon masalah otang. Mon ta' èpèkkèrè bârâmma, Dir. Otang jhâ' pèkkèrè, bâjâri. Iyâ, Bu, kawan. Engko' lupa, kawan. Nampas. Iyâ, engko' bingung, kawan. Iyâ, patennang, Kir. Masè engko' andi' otang kèya. Oh, engko' la, Dir, Dir. Ca'na engko' bâ'na bân towa marèna bâ'na andi' otang kèya, rèya, Dir, Dir. Iyâ, tina polong, Kir. Padâ bânnya' otangnga rèya. Bâ'na andi' otang ka sapa, Dir? Iyâ, ka Haji Mamat, Kir. Bân ka bank. Iyâ, padâ, Dir. Engko' andi' otang ka bank kèya, Dir. Ruwet bilâ ka bank kèya, Dir. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ra teppa' yâ, ka compo'na Sukir Dadedor Oye. Iyâ, teppa', Sul. Bâ'na satèya dhâddhi pegawai bank yâ, Sul. Mara dhâjâ, toju', toju', toju'. Yâ, nèng jârèya, toju'. Yâ, toju', Sul, toju', Sul. Iyâ, ngopo laku lu, Ket? Ma' bâdâ pegawai bank rèya sarongan? Iyâ, tadâ' engko'. Seragam èsassa. Kir, bâ'na setoranna sè 4,5 juta, sè tala jatuh tempo. Maksodda, dâpa' ka bâktona, ro? Iyâ, Ji, nantos dulu, engko' ngala'a. Bo, ella, Kir. Cè' la jatuh tempona satèya bâ'na. Maghi ngala'-ngala'a. Ada harus majâr satèya. Engko' maksodda ngala'a ka dâlem, ro, Sul. Èkabâjârâ ka bâ'na, Sul. Berarti bâ'na èbâjâri satèya, Kir. Kan jatuh tempona rèya satèya, nèng jâ' buku. Iyâ kan, ko' ngala'a, Sul, dompet ko' bâdâ è dâlem, Sul. Èbâghiyâ ka bâ'na, Sul, èkabâjârâ ka bâ'na. Iyâ, ta' bisa, Kir. Kan jatuh tempona satèya. Dhâddhi kodhu majâr satèya bâ'na. Ta' ollè dhâggi'ân. Iyâ, sapora, Sul, ko' pèssè bâdâ è dâlem, mosana ta' pèssèna, Jo. Oh, iyâ la. Bâ'na èbèrri' bâkto lagguna mon ko'. Dhâddhi pas siap pèssèna lagguna è dâjâ jhâ' ngala'a ka dâlem polè. Kalangkong, Sul. Iyâ la, tapè jhâ' nongghâ' polè, yâ. Bâ'na kèya, Dir. Ara jatuh tempona bâ'na lagguna. Bârâmma rèya? Bârâmma bâ'na lagguna bâdâ pèssèna, Dir? Saporana, Sul. Saporana bârâmma, ra? Iyâ, sapora, lagguna ko' ta' bisa majâr. Dhâddhi bâ'na lagguna ta' bisa majâr, yâ, Dir? Terros bilâ bâ'na jârèya sè majârâ? Iyâ, lagguna ta' bisa engko'. Bisana satèya. Adhu. Engko' satèya ta' bhuto pèssèna, Dir. Bhutona engko' lagguna. Sambi engko' lagguna kabellina susu ana', Bi. Engko' bisana satèya, engko' ngèbâ pèssèna. Iyâ, ta' bisa, Dir. Arèya nè bâ'na, cateddhâna. Jatuh tempona lagguna. Dhâddhi, ta' bisa majâr satèya jâ', kodhu majâr lagguna bâ'na. Bâ'na towang taghi bârâmma, ra, Sul? Èbèrri'ana pèssè ta' endâ' bâ'na, Sul? Ta' langkong sapora. Bisana satèya engko', Sul. Entos lo. Engko' pèra' ngala' dompet bâ'na ta' endâ', Sul. Engko' para' majârâ satèya jâ, ra, Sul. Iyâ, polana bâ'na jatuh tempona satèya, Kir. Tapè bâ'na Sudirno jâ' majâr satèya ta' endâ' bâ'na, Sul. Anè bâ'na, Sul. Arapa pèssèna Sudirno pamajâr sèngko' bhâi, Sul? Iyâ, ta' bisa, Kir. Engko' orèngnga kodhu teppa' bâkto bân teppa' ka orèngnga. Sambi jâ' la bânnè pèssèna bâ'na, kan? Terros-terros bârâmma rè Sudirno? Saporana, Sul. Bisana engko' satèya. Jhânjhi la ta' kèra ngolangè polè. Huh, bâ'na Dir la wong ajârèya? Huh, bisana lagguna, ma' ghi' majârâ satèya, kok bâ'na ta' endâ' ka cacana orèng, ambi. Duh, puyeng, puyeng, puyeng. Iyâ, mara la. Mon la majârâ satèya, bâ'na mon kosè maksa, ro. Tapè, bâdâ dhindhâna 200 èbu. Iyâ, iyâ, mara. Adâ. Mala capo' dhindhâ bâ'na, Sul. Pegghâ' bâ'na, Sul. Jhânjhi lagguna bâ'na, Kir. Jhâ' palopot polè. Engko' lesso sè li-bâliyâ polè. Dina la, engko' nanagiya ka sè laèn ghâllu. Dina la, engko' terrosa, ayo. Enjâ' la, Sogel. Turun marabâ, Sogel. Iyâ, jâ, ra jhungko' mata palèng Samsul. Ayo, entar ka kalèbunna, bhâi, yo. Apa ada, Sa? Minta'a parowana proyek, yo. Proyek apa? Jhâ' nyaca'na ka sè laèn, yo. Kalèbunna rèya korupsi proyek. Sè laèn rèya adâ' sè tao, engko' ghun sè tao. Ayo, bâ'na noro' dâ' saona kalèbunna, yo. Èbèrri' kèya engko' tapè, yâ, Kir. Ayo, la so, yo, mangkat. Noro' engko' la so, yo. Aruwa, ini sudah nawa bodoh manok nawa. Adâ' manokna matana jâ, Rabun. Eh, kan adâ' manokna, arèya kan mano'. Dina mola ghellâ' buta anu mano'. Mano' apa, Rabun? Jârèya tadâ' mano'na. Arèya burung hantu, ma' tadâ' mano'na, bâ'na. Ghi' ta' nèngalè. Arèya, mano' rèya bilâ èlomba, pastè neng nomor sèttong malolo. Ma' tao, bâ'na. Mè'an, Rabun. Burung hantu, kan? Ini burung apa? Ma' bisa mennang, Rabun? Iyâ, ta' mennanga. Jhâ' mano' sè laèn padâ buru. Jhâ' ngarè burung hantu, ah. Oh, nemmo bhâi, bâ'na, Bun. Mara dimma, kar paluna sè pasanga? Yâ rowa la, nona, wa. Kar paluna bâdâ sè tina, lu, ca'na bâ'na terro ngènèngaghi monyèna burung hantu, to santos ghâllu. Uh, mara, Rabun, engko' kaburu, ollè lekkas marè. Yâ, kassa' lakonè, molaè lakonè jârèya, bâdâ adâ'ân jârèya. Oh, cè' jârèya aprèng, Bun, dina la engko' molèya bhâi. Molèya, Yan. Assalamualaikum, Bun. Waalaikumsalam. Mara, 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 jâ. Bâdâ parlo apa bâ'na, Cang? Engko' dâna entara laporan, Bun. Engko' kamalèngan, Bun. Kamalèngan apa, Bun? Engko' sepeda motor ghellâ' èlang. Bilâ jârèya sè èlang, Bun? Aduh. Engko' tanggâlla loppaè, Bun. Kèng sè jelas, bâri' kadhâddhiyânna jârèya sè èlang. Bâ'na bârâmma, ra, Cang? Buru bâri' sè èlang la loppa ka tanggâlla. Iyâ, engko' loppa'an, Bun, orèngnga, Bun. Terros, kronologina bârâmma, jâ? Iyâ, jârèya carètana, yâ. Engko' entar lè-mellè ka minimarket. Sè ta' rajâ-rajâ, Bun. Terros, bârâmma ma' bisa èlang jârèya bâ'na sapèdana? Iyâ, jârèya engko' sapèda èparkir dissa'. Engko' lè-mellè ka dâlem. Pas temmo èlang, Bun. Ma' cè' ceppet jârèya. Pola, ta' dâpa' 5 mennit bâlâk kadhâ'. Bersè. Terros, ciri-ciri sapèdana bâ'na jârèya bârâmma? Yâ, rodana duwâ'ân sèngko', Bun. Bâ, iyâ, mon sapèda motor la kan duwâ'ân, Cang. Mon ta' tello' jâ dong-ngodong, pateppa' ra bâ'na. Terros, ciri-ciri spesifikka rowa bârâmma ro, Cang? Jârèya ciri-ciri rodana apa sapèda motorra? Ciri-ciri sapèdana ro, Cang. Buh, dâggi'. Iyâ, bârnana sapèdana celleng, Bun. Neng è sèddi kanan bâdâ tolèsanna. Apa tolèsanna jârèya? 125 CC. Kabbhi sapèda rè, Cang. Bâdâ tolèsanna nga' jârèya kèya. Boh, cè' jârèya sè nolès bânnè engko', Bun. Boh, boh. Lakar bânnè, Bun. Nah, kèno, lakar dealer aja sè nolès. Maksoddhâ, sè abhidhâ'âghi ciri-ciri sapèdana bâ'na bân sè laèn rowa sè ta' padâ. Bâdâ polè, Bun, sè abhidhâ'âghi. Sapèdana sèngko' neng è sèddi kèrina bâdâ tolèsanna. Apa jâ tolèsanna polè, Cang? Iyâ, 125 CC, paggun, Bun. Bâ'na, Cang, paggun bhâi bâ'na. Sè cara jârèya. Jâ' ghellâ', Bun. Arèya serius engko'. Mon bâ'na ta' bisa manemmo sapèdana engko', engko' alapora ka kalèbun laèn bhâi. Allah, jâ' nga' jârèya. Bâ'na jârèya nyamana mabâ terjâ engko' ka kalèbun sè laèn. Iyâ, poko'na sarè patemmo, Bun. Iyâ, iyâ, mara. Enta' nomer HP-na bâ'na, engko' ghâllu, engko' lo nyaman hubungi bâ'na. Duh, parcoma, Bun. Sodda. Iyâ, engko' HP bâdâ è dâlem jok, è dâlem jok sepeda. Iyâ, dina ghâmpang jârèya, ca'na engko' la sola. Ta' osa sossa, Bun, ajâ. Iyâ, sènga', Bun, patemmo, Bun. Bherres. Kalèbunna dilawan. Dhâddhi la jârèya, yâ. Engko' molèya. Iyâ, iyâ, la. Sa' tennang la, Su. Co' sè sossa. Siap, Bun. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Bun. Waalaikumsalam. Oh, bâ'na, Kir. Ayo, ayo, ayo. Bâ'na pas, Bun. Bâdâ apa, yâ? Bâ'na dân jâ, ma' la su areng-bhâreng, kok. Andi' parlo apa? Engko' bâdâ parlo dân jâ, Bun. Penting, bisnis. Bisnis apa, Kir? Ma' bâ'na nemmo bhâi. Proyek sè bârâ'ânna rowa, Bun, pamèlo, Bun. Proyek sè kemma bâ'na, Kir? Ma' ta' maksod bâ'na, ta'? Ca'na bâ'na korupsi, Bun. Boh, ca'na sapa jârèya bâ'na, Dir? Sè bânnè-bânnè bâ'na. Ca'na Sukir, Bun. Engko' andi' duplikat proposalla, Bun. Yâ, mara, ta' ora pajâ bâ'na. Boh, ca'na ka orèng-orèng jârèya bâ'na, Kir. Padisiplin, Bun. Iyâ, pamèlo ka onè' ro, Bun. Bândirno rè, Bun. Pokok jhâ' caca'an ka orèng, Ki. Bârâmpa bâ'na mènta'aghi. Boh, engko' mènta'aghi, yâ, Bun. Iyâ, tennang, Ki, yâ, caca'an. Mara, dhina'an, engko' bârâmpa bâ'na mènta'. Iyâ, sajuta pètto lèkor, Bun, onè' ro, Bun. Iyâ, Dè? Iyâ. Patennang, Dè. Ampon kok, Dè. Cil, Cil. Mara, Cil. Alaghi wes ya, celengan ya, Cil. Yâ, Bun. Coba yuk, para. Iyâ, rèya. Sukir, yâ. Kudu pèssè, yâ, nah. Jadi, nah, lah. Terus, sama mana? Iyâ. Oh, mak mira, yâ. Masa beda? Gimana lu, Bun? Iyâ, mara. Engko' nyaman mènta, ah. Nah, kecaca'an, sakèng. Ana' ya, wi. Ma' saèbu, Bun. Bun, Om. Laèn, Bun, Bun Sukir, Bun. Bun, Bun, mènta. Apa-apa ada, Bun. Tutup mulut, Bun. Yang ada, yang ada. Cukup lagi, lah. Saya nggak diajak, mana dia? Patennang, pokok bâdâ rèya ana', ta'? Bherres, Pak Gun. Oke, oke, oke. Jadi, napa? Engko' terus lu, Bun? Kalangkong, Bun? Kalangkong, Bun. Iyâ, iyâ, nggak apa-apa. Coba lupa, patennang. Patennang, Bun, patennang. Iyâ, iyâ. Bun. Nah, motor A. Bun, Bun. Apa, Bun, itu? Engko' mènta kèya. Apa, Bun? Engko' mènta kèya, Bun. Engko' andi' videona bân sè korupsi. Seberapa kèya? Ibu, nah, mulai ghellâ' rowa nyèndemmè, yâ, Cil. Pokokna engko' mènta, ra. Ella bâ'na, Cil. Ta' kala ka kaka'na, bâ'na kaka'na ta' cara bâ'na, jâ. Nyèndemmè kèya. Iyâ, mara, kala kabbhi la susah kalè. Tadina engko' san ta' mèlo sakalè, la. Iyâ, la. Iyâ, la, sajhâlân. Mon cara rèya engko' sè korupsi, ana' buwâ sè mespes kabbhi. Mon cara rèya ta' sanggup kèya engko', jâ.